Petita, alläpa qilam kanki, alläpam piñatsimanki. Ni mamänïtapis yanapankitsu, radiota wiyarkullam täkikanki, ni imatapis yarpakachankitsu qamqa. Alläpanam piñashqana kaykä. Manam gustamantsu mamänikiwan hukllachö tärashqa. Mamayki ninqanllataqa manachi rurakümantsu. Kima watanam kayllachö täkikantsik kaqta. Qam nimanqaykita ni imata cumplita yachankitsu. Manam nuqa munätsu mamänïpita yarqiytaqa. Mamänïchömi täkushaq. Llapanta änimarqayki, kanan kaynö nimanki. Imanirtaq tsaynö kanki? Allachi shimillaykita änimay, nuqalla aywakamurqä mamalläta dejariykur. Imatam niman warmiqa? Nuqaqa imatapis änishqätsu. Pishikutsun, kantsu imanömi warmi. Alläpa tsaykunata parlamunaykipaq, ras wayikita kutikï y estudiuykiman kutikï. Nuqa manam qamta kuyaqtsu, ni manam qamwan täriyta munätsu. Qampita más mejor chïnakunam nuqataqa ashiyäman. Kutikiyta munarqa aywakï, mamäniki chaskishunay kaptinqa. Alläpam qam piñatsimanki. Kutikï ari, mamäniki chaskishunay kaptinqa. Qamqa kaytam munanki, kayta, kayta, kayta. Maman kanan kutikuq maqakamänaypaq, sinvergüenza. Warmi aywakutsun, huktam tarikushaq más mejorta. Que se vaya. Tayta, nuqallami, mamachi. Nuna maqamaptinmi aywakamurqü. Maqashuptikiraq kutimunki. Oh, mayran kutimurqü, wayata tarikuni, hatishayki nimarqunmi. Nuqakunaqa llakiyarqü, waqayarqü aywakuptiki. Kanan kutikamurqüm, chaskillayämay. Pasakamï. Maqashuptikiraq kutimurqunki, nuqakunaqa llakiyarqümi. Razonpa imanömi nuqa qamkunata llakiyarquq, escapëpa aywakuptikipis. Mamänikinaqa imanö llakipam waqashqa. Hasta saludtapis perdishqa casi, qampaq waqarnin. Mamachi, papachi, perdonaykayämay. Ay, hija Petita, qamllataq kuyay wamräkuna kanki ari, hapallan wawäkuna. Waqachiyämarqunki, llakichiyämarqunkitaq ari. Pero imanö kaptinpis perdonaykuyaqmi. Sharkamï, kanan waqwan shumaq perdonashun wamrantsikta. Illma, Petita, perdonaykuqmi. Ya, papachi. Petita, perdonaykuqmi.